Doro, batam mo kwan mu ta magginna kan niya recitation tera. Mari pakilaman yaw kwa, sir. Batam ba, marikayat. Batam mata mangwa tera, recitation ta, marikayat, for me kwan kaw. Karugbe, takalifu. Ari ku, afu, nakalifu. Ay, natuloy kinan na afu. Eh, maski lakin ikkun managgat pe bayaw. Angkan na matiningwa manisimu nikaw. Manaklanangan kan nikaw robang ya nisinti nak yang kamatu gol pe a fungkul mu. Matakit sinek le kirawan matu mak mating yang makakattu kata pe mapakali e. Oh, matakit talaga le makrival. Problema ke mo talug ke. Yang kingin ko ginutu ka batu. Oh, ni matakit malawang yan, malawang yan. Yan, sige, mapporna kan. Doro, arni malutu yo, Doro, kan tera, nabisin nakun. Angka, angka, dumbarang ku lat, dumangnga kayu. Bakal ti kayu ku e. Asus, nabaling, ano noy, kengkoy, matakit i, ganoy. Ahu, naperdi yang bitu.